Yua kơ gơnam apah mơ̆ng tơlơi soh jing tơlơi djai. Samơ̆ gơnam Ơi Adai pha brơi jing tơlơi hdip hlŏng lar amăng Yêsu Krist Khua Yang ƀing ta. Đó là thứ nhất. Thứ hai, như là bởi tình thương, như là Ngài đã chịu chết thế cho chúng ta, đã cứu chuộc chúng ta. Lĕ mơ̆ng hră kơ ñu lĕ mơ̆ng hră Rôm črăn 5 črăn 8. Ñu lĕ samơ̆ Ơi Adai pơtă tơlơi ñu khăp kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta ăt dŏ jing mơnuih soh, Yang Krist ñu lĕ hmâo djai hrŏm yua kơ ƀing ta. Lĕ mơ̆ng hră Yôhan ñu lĕ mơ̆ng lĕ anŭn Krist ñu jing, Krist pô jing mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh ƀing ta. Lĕ anŭn ƀu yơh kơnơ̆ng tơlơi soh ƀing ta đôč samơ̆ tơlơi soh kơ abih bang. Lŏn tơnah. Kơ abih bang, anŭn là lý do anŭn ñu trŭn rai, Yêsu trŭn rai lý do anŭn ñu yang sê nhân. Anŭn kiăng kơ ƀing ta thâo lu, anŭn ƀu hmâo tơlơi anŭn, anŭn lĕ lu mă tơlơi ƀu kiăng lĕ samơ̆ ta ƀu hmâo tin yang dong. Yua kơ cho phép anŭn, kơ ƀing anŭn, anŭn tơlơi mơ̆ng hrăm, anŭn tơlơi ƀing ta hrăm, anŭn pơ Đà Nẵng ñu lĕ. Thời gian cho phép, mơ̆ng ngă bài thi, bài một sự sơn, kơ ƀuh lu. Ñu lĕ anŭn 15 phút, 20 phút, 30 phút, 60 phút. Anŭn kơ ñu lĕ cuối cùng anŭn ngă bài anŭn đa anŭn 60 phút, đa 50 phút, đa anŭn 20 phút. Samơ̆ kơ đe ih kơ ai oan lĕ, ai oan lĕ djơ̆, kơ djơ̆ bài ơi sơn lĕ čih lui. Kơ ñu thi bài anŭn tăm yơh. Kơ čih lui gak ƀô̆ anai. Tŏ kơ ñu, đe djơ̆ ñu là 25 phút, djai ñu là 30 phút. Bài giảng ta. Tơdah ta giảng dŏ hlâo mơ̆n anai ñu ngă kơ ƀing ta. Ñu rơgah klon ta. Ta dŏ dŏ mơ̆n ther mơ̆n thor anai. Ta ƀu rơmang tah anŭn arăng kơ ta. Ñu ngă tui anŭn. Anŭn yơh arăng ƀu cho phép ôh ta giảng ñu lu đơi. Là 25 phút đến 30 phút, kâo xin phép dŏ.